ꓦ ꓡꓳ꓾ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓟ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓜꓶꓻ The Lisu Times ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓗꓴꓷꓼ ꓣꓱꓽ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓵ ꓫꓵꓻ ꓓꓰ ꓘꓹ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓜꓲ ꓮ ꓪꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓓꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓬꓱꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓙ ꓫꓱꓽ ꓢꓴ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓢꓲ ꓙ ꓫꓱꓽ ꓔꓬ ꓐꓷ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓓꓶ ꓛꓲ ꓐꓷ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓓꓶ ꓔꓬ ꓐꓷ꓾ ꓓꓽ ꓖꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓔꓶꓸ ꓔꓬ ꓐꓷ꓾ ꓐꓯˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓒꓴ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵˍ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓚꓬꓹ ꓠꓬ ꓗꓯꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓚꓬꓹ ꓓꓴ ꓫꓬꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓶꓻ ꓤ ꓶꓻ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓓꓲ ꓟꓵꓽ ꓟꓲ ꓪꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓫꓵꓸ ꓓꓰ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓚꓬꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓜꓲ-ꓜꓲ-ꓟꓴ-ꓟꓴ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓒꓴ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓥ ꓪ ꓟꓲ ꓪꓸ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓠꓬꓹ ꓐꓴ ꓙ ꓖꓴ ꓓꓶ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓸ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓓꓶ ꓛꓲ ꓡ ꓪ꓿ ꓬꓸ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓡꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ 64 ꓕꓷꓹ ꓥ ꓠꓬꓲ 63 ꓕꓷꓹ ꓛꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓙꓵ ꓡꓳꓸ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓫꓵꓸ ꓓꓰ ꓘꓹ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓫꓵ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓱꓽ ꓓꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓛꓲˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓓꓶꓽ ꓦ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓟꓴ ꓠꓬꓲ ꓮ-ꓣꓳ-ꓠ-ꓛꓴ ꓢꓲ-ꓔꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓗꓴ ꓟꓵꓽ ꓓꓵꓽ ꓬꓯꓼ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓩꓴ ꓙ ꓠꓬꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓶꓹ ꓶꓻ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙ ꓖꓴ ꓓꓶ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓥ ꓪ ꓟꓲ ꓪꓸ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓫꓵꓸ ꓓꓰ ꓘꓹ ꓐ ꓓꓶꓽ ꓙ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓡ ꓟ ꓟꓬ ꓘꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓓꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓡ ꓖꓸ ꓡꓯꓼ ꓖꓸ ꓙꓵ 55 ꓘꓳꓼ 50 ꓘꓳꓼ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓪ꓿ ꓥ ꓪ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓰ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓠꓲꓹ 2022 ꓘꓳꓼ 3 ꓦ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓸ ꓔꓯ ꓫꓬꓼ ꓓꓴ ꓝꓲˍ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓸ ꓞꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓸ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓖꓳ ꓢꓯꓸ ꓛꓱꓽ ꓔ ꓢꓯꓸ ꓛꓱꓽ ꓧꓳꓸ ꓓꓽ ꓖꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚꓵꓽ ꓔꓶꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓪꓽ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ 55 ꓕꓷꓹ ꓐꓰ 60 ꓕꓷꓹ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓮꓸ ꓙꓵ ꓡꓳ ꓒ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓽ ꓖꓴ ꓧꓳꓸ ꓓꓽ ꓖꓴ ꓔꓶꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓪꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓚꓵꓽ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓪ ꓟꓲ ꓪꓸ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓙꓱ ꓦꓲ ꓠꓽ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓑ ꓓꓶꓽ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓕꓷꓹ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ 157 ꓕꓷꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓓꓴꓽ ꓬꓯꓼ ꓪꓴ 3 ꓦ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ 65 ꓕꓷꓹ ꓑ ꓓꓶꓽ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓖꓼ ꓡꓰ ꓖꓼ ꓙꓲ ꓓꓶ ꓛꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓟꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓒꓴ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿